نما مونا کرے پیش مریک نن اسٹ ان اصلاحی ڈرامہ۔ نوشتہ و ہدایت ہڑتوم آک کرینے اے ڈی بلوچ صاحب نا و پیش کیک تے عبدالقیوم بیدار صاحب۔ دا اسہ اصلاحی و اسہ ڈرامہ اس مرو ہراکہ نما مونا پیش مرو، اوڑان پد کرے نم نتیجہ ءِ دانا ہلورے۔ آئی ہرانگ ہنا، دا ای بیزار مسن دا اراغان۔ ابا غان ہر دے دا اراٹی کہ ارے دروغ بے دین ءِ۔ اسہ طبیعت ننا ہنا خراب مسک، تنگ مسن دا ابا غان۔ بیزار ءِ ننے داڑان۔ ہائے ہائے۔ ابو، اے پھڈ کنا خٹ کننگ ٹی۔ ابو۔ دا مال مڈی جائیداد کل ئنا باوجود دا اراٹی ننا چڑہ دال سبزی، دال سبزی۔ بیزار مسن دا دال آتیان، دا سبزی تیان۔ اوئے ابا، داسہ انت پان نے؟ اڑے، اڑے دان مس نے شو، گنوک مسوس ات۔ مورکا، مورکا گاڈی لتاڑک نے تو مون اٹ سلوک اس خلینے۔ گاڈی؟ ہرا گاڈی؟ امرو گاڈی؟ یار چاہو کہ ہم پیس دی۔ اللہ دا پجارو ءِ کنا خمپیسہ کنا یار۔ پجارو؟ خیرات دا سڑوک انگا بوٹ آتیان پین کنے ہچ اس ہم خننگ پکک۔ پجارو ءِ یار، امک کین ایلم۔ دا ابا نا دو تیان ہندا تغ والا پجارو ءِ ہلکنٹ، تغ تغ ٹی چلفک تینا، امک کین یار۔ یار بس دا کہ ارے وخت آکو گدرینگرہ۔ اللہ مالک ءِ، اسہ دیس ننا ہم کہ ارے دے برو ءِ، انشاءاللہ ابا غان تینا حق ءِ ہلونک، ضرور ہلون۔ یار ایلم۔ جی۔ اسہ ہیت پین۔ ہاں۔ اسہ ہیت اس پا کنے یار، دا ابا تو انت کین یار؟ یار ابا تو انت کین؟ نی کنے پا اوڑ تو خدا کے۔ ہاؤ۔ ہاؤ پین انت۔ یا اللہ خیر۔ اڑے مر کے رے او خان خرابک۔ ہیلی کاپٹر نا پرہ غاتے ٹی لخ نما بس۔ ایڑے خسیوہ تا، پاریٹ نمے مر کبو۔ مر کبو۔ او، سلیسٹ۔ او ہیلی کاپٹر۔ ہاں، انت سے۔ مس نی انت گنوک مسوس، دا پیری خلنگ اٹس، نی دن کہ دا چھت والا پنکھا اس کاٹم اٹ تینا فٹ کہ ذرا سے بال اتیس۔ نے خبر ہی تین کہ ہیلی کاپٹر اس ہلکنٹ۔ دے اونا نمو ہیلی کاپٹر اٹ چکر کیوہ۔ وخت اس لندن اٹی اٹ، وخت اس دبئی ٹی اٹ۔ اینو است کنا کرے مچی اسپنی روڈ نام چکر اس خلکٹ۔ ابا ربا، دادے دا داسہ تغ خننگ ٹی ءِ۔ اڑے نی ہیلی کاپٹر و ہراکا ہیلی کاپٹر مسوس، ہرادے ہیلی کاپٹر، کنے تو اسہ گڑاس خننگ پک، او پائے ای پجارو سے ٹی بننگ ٹی اٹ۔ نی پاسہ ای ہیلی کاپٹر ٹی بننگ ٹی اٹ۔ گڑا داسہ ای تین کہ ٹائٹینک اس ہلیوہ۔ او کنا ایلم۔ ہاں۔ ننا ابا خہ کنجوسو بندغ اسے خنانس تنے۔ او۔ اگہ او ننے پیسہ ایتک تو نن تینکہ ہیلی کاپٹر ہلینہ، تانکہ ننے او پیسہ تتنے تو ہندا وڑ ننا ہیلی کاپٹر آک نن تینٹ پیری کنینہ، چکر کینہ، مخلوق نا لخ ءِ پرغینہ، خیر اسے۔ او یار راست پاسہ، دا ہیت نا راست ءِ کہ ابا اگہ ننے ایتے ہندا مال و مڈی تیان، ڈغا تیان، پیسہ تیان تو واقعی نن ہم اسہ کاروبار اس کرون، زند اس گدریفون۔ مشکل۔ واللہ کہ ابا غان چار نس خنری یارا۔ قسم ءِ راست پاسہ کہنگ نا تو اسو پن ہی ہلپکک۔ اونا وخت انا خان ابا جوجک آک ہم کسکرو، دسکان زندہ۔ او جوجک آک تینا جاگہ ٹی، کنا ایلم ابا نا عمر نا جن آک کسکنو، دسکا ہچ آ بین۔ وخت۔ او ولے صحیح۔ دا پائے۔ معلوم ءِ۔ ہاں۔ ہنداخہ کنجوس، ہنداخہ کنجوس ءِ، روپئی اس تفک ای تینا گاڈی ٹی پٹرول شاغوہ یار۔ او یار راست پاسہ۔ کنے پائے ہیلی کاپٹر ہم ڈندا ڈیزل آتیا چلیفک۔ دے پائے۔ ایرانی ابا پارے۔ او ہندا پارو جو پائے دیر ءِ چلیف تو گڑا چلیفسہ تہ۔ ہاں، بس او ابا انت اس کہ پائنگ نے بس نی او کرسا کرک۔ نم، نم داسہ کنے پابو۔ ہاں۔ ابا تو انت کین، آخر انت کاریم اس کین تک دا کہ دا جائیداد ہم کل نن تو برے، نن عیش کین۔ دا مال مڈی ننے رسینگے۔ او۔ کین ای تو تاخر یار، پاو یار، خلاص یار۔ ای تو پاوہ دنگا برے، چارمیکو ایلم برے۔ او ہم تولے ننتون صلاح مشورہ کے، راوی خان برے۔ گڑا صلاح مشورہ اس کینہ، اسہ وڑ اس کینہ، ہندا ابا نا بندوبست ءِ کین، پین امک کین؟ ہاو یار، اندا راوی خان ہم ارے کنے، اندا راوی خان ءِ پٹبو، ہرانگ ہنانے۔ راوی خان ہندن ءِ، اونا راوی سائیکل آ سوار ءِ بریک۔ مبارک، مبارک، بابا مبارک، بابا مبارک، ابو مبارک، مبارک۔ مبارک، مبارک مرے نمے۔ چا بابا ہناؤ۔ بھاز مشکل ءِ۔ اڑے دا مبارکبادی انت اڑے خوشی بس۔ ٹریننگ اٹ اس، بھاز مشکل ءِ۔ یار، اے گڈانی والا بھلا جہاز اف؟ اسکہ شوم چاوہ کہ لوڑاس تہ۔ نہ، نہ، اے دن ما دا بھلا ایلم ہلک۔ وخت انا دروغ تڑیرہ کسکرہ، اینو پگہ دروغ تڑیرہ زندہ سلوک و ہنداڑے دروغ تڑنگ اٹی ءُ۔ خلینے، نی ہم ڈرم ریڑتنگ اٹی اس کہ ای ٹائٹینک ءِ ہلکنٹ، ایلو جہاز ءِ ہلکنٹ، اڑے نا جیب اٹی ٹکاس افک، نی وا بحری جہاز ءِ والاک ہلکس۔ او ایلم، او ایلم، ابا نا دوتیان نہ تو دا جہاز اینو کنا مسکہ، پہہ مسس؟ ڈرم ریڑتنگ آن بغیر تو ننا گزارہ مفک۔ ریڑت، ریڑت کنا یار، دروغ آ ہرا پیسہ لگک؟ ایہن نی ننے دا پا کہ دا ابا تو انت کینک تاکہ دا مال مڈی کل جائیداد ننا دوٹی برے، نن عیش کینک یار۔ سوچ، بھلا پغٹ۔ صحیح پائک نی، ہیت اس کرک داسہ۔ انت کیس ابا تو؟ تو انت کین ابا تو؟ نے آن ارفنگے کہ انت کیس؟ یار، ای تو پاوہ ابا ءِ گٹو کین۔ نہ، نہ، نہ۔ دن اسل کروئی اف، پاسینگنہ۔ امر؟ او مخلوق پولیس والاک ہرفور، پارور کہ بھائی دا انت کرینو؟ باوہ ءِ تینا گٹو کرینو، کسفینو۔ او یار، راست پاسہ۔ ہاں؟ گڑا زار ایتن تہ۔ او خان خراب، زار تفیر ایتے۔ ولدا مخلوق ننے پائک، باوہ ءِ تینا زار تسر کسفیر۔ ایہن تو کہنگ نا کنا اے منرے نے؟ ہاں۔ ہل انا دارو ایتبو تے۔ آخا یار، دن کپیرے۔ امر کہ مرے ابا یار، ہل انا دارو ابا ءِ امر ایترے؟ ہاں۔ ای تو پاوہ ہرا ٹائما خاچک نہ، بس گیس انا پائپ ءِ یلہ الیبو، بس۔ ہاں، بس۔ او ابا۔ چھٹک تینٹ۔ کیا یار؟ وختی آن گیس انا لوڈ شیڈنگ ءِ، ہرا ٹائم گیس ءِ مل خالی پین ہچ اف۔ ہمے وار گیس انا پیپ پندیک بس۔ اڑے ناچوڑ اڑے آک۔ ابا بس، ابا بس، ابا۔ بابا نما مسنے دسکان دا قلم آک۔ جی ابا۔ اسہ ہیت پاو نمے۔ جی ابا۔ ای اینو بھاز نمے آن خوش اٹ۔ ننا استان خدا ءِ خبر ءِ کہ نن اخس خوش اُن۔ انت پاریس؟ کنا مطلب دا ابا، نن ہم نے آن بھاز خوش اُن۔ ہاں۔ ہاں۔ ہیت دادے کہ کنا مچ آ جائیداد نما ءِ۔ بلے نم تینے لائخ جوڑ کبو۔ نم گڑاس کاریم ماریم اس کبو۔ دا جائیداد ءِ خنپرے۔ دادے ای جوڑ کرینو۔ دا مال و مڈی ءِ ای جوڑ کرینو۔ دادے ہندن دا نالائق آتا حوالہ ای کلے کلے کپرہ۔ نہ ابا، ای تو بھاز قابلو بندغ ئس، ٹیلی کاپٹر چلیفوہ اینو پگہ۔ نی ابو، اے اللہ خلپہ ابا، او زوم مرے۔ ہیلی کاپٹر اے۔ ہاں۔ تو ہیت دادے کنا مارک۔ جی ابا۔ نم کنا مارک ارے۔ نم اسہ جاگہ غا مبو۔ سنت و سیوت کبو۔ کنے خنتویر ای دا بھلا جائیداد ءِ جوڑ کریٹ۔ دہن ای نما دوٹی دادے تفرہ کہ دادے برباد کبو۔ ابا، خن پٹبو۔ دا کہ نی ہراڑے جوڑ کریس، دا تخو کل ءِ بھلا ابا الا نے کے۔ ابا الا خلپہ کنے، او زوم مرے، ابا الا۔ بھلا ابا، او کنا وراثت اٹ بس کنے ملنا۔ تو نی ملے ننے ننا وراثت ٹی گڑاس۔ نن یتیم ان، ننے ہچ اس ہم ملفک وراثت ٹی۔ ننا گڑاس حق اف۔ قسم دن انگا ابا غان تو ہمسایہ غاک جوانو۔ نما حق، نما حق موچڑی ءِ، موچڑی۔ موچڑی؟ انتئے ابا نن انت کرین، موچڑی؟ موچڑی، دا عید ہم دا مسکین کہ موچڑی التو، داسکان نشہ پاش جہاز ءِ چلیفک۔ کنا مار۔ جی ابا۔ دا دنیا ٹی اگر کامیاب مروئی ء نا تو گڑا محنت کبو، خواری کبو۔ دا دشمن کہ ارے نا، دا نمے تڑا وڑا شاغنگ خوارہ، نمے جتا جتا کننگ خوارہ۔ اوفتا ہیت ءِ بنپبو۔ ہاؤ، ہرا وخت جائیداد نا وخت بس، او وخت جائیداد نا ہیت ءِ کینہ۔ بس، بس ابا، ننے پنت انا ہچ ضرورت اف۔ نن کہ ارے ماڈرن دور نا بندغ آک اُن، انٹرنیٹ نا پیداوار۔ ابا صحیح پائک، دا دے کمپیوٹر آن زور اٹی کشان۔ ہاؤ۔ ابا دا نم تینٹ پابو، دا کمپیوٹر والا شکل آکو۔ ابا دا فلاپی نا دور انا سے۔ دا ٹی سی ایس اٹ بسنے۔ دا دے خنسہ دا مارے تینا، دا دے ایکسرے والا مشین آن کشار دن مس۔ خیر، ای داسہ کاوہ۔ ہاں، اللہ۔ طب ہم مچ جوان اف۔ اللہ دے نے۔ اسہ گڑا۔ اللہ، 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 کپیس داڑے دانہ سے ابا۔ ہاؤ۔ کنا مطلب دا اسکہ باوہ، اللہ خیر خوشی ٹی دینے، ولدا اسل اتک۔ مگر دا کیرے۔ جی۔ ای مچ پیشن کاوہ۔ ہاؤ۔ لمہ نا تینا مچٹ اس خیال ء تخبو، پیرو سے ابا۔ تخنہ خیال تے۔ لمہ نا خیال ء تخنہ۔ نی بے غم مبا۔ نے آن پد انشاءاللہ تعالی نن جنوزان تخپنہ تو انشاءاللہ تعالی اسل کل گڑاک تے پورا برابر تینا۔ ابو اللہ۔ نی آئی، نی۔ لمہ کہ تینا۔ او ابا۔ ای داسکان زندہ اٹ۔ ہندا تو غم ء ننے ابا۔ ارے گری واٹر نا بوتل مچ داڑے سر۔ خبر ء نی زندہ اس۔ ابا، کنا ہیت ء خفتو، نی اسل بے غم مرک۔ ابا، آئی ء کہ ارے جنوزان نن الیپرون، شریعت نا مطابق برام ایتون تے، خیر اسے۔ ارے، چاوہ کہ نی ماما نورا ء تکانس۔ انت پاریس؟ او، چاوہ کہ نی ماما نورا ء تکانس۔ نی چاوہ کہ ایڈی ء تکانس۔ اڑے چپ کبو، حسین بخش ساجد ہم لائن اٹ سلوک ء۔ خدا نمے ہدایت کے، نم مچ صبر کبو۔ ای کاوہ کاریم سے ٹی، ولدا بریوہ، جائیداد نا بشخ بانٹ ہم مریک کائک۔ مگر اوڑان مست تینے لائخ جوڑ کبو۔ دا وڑ نہ کرے، دا شکل تا والا ٹی تینا جائیداد کپرہ۔ ابا اوڑا کہ کل آن چنکا اٹ نی کنے چڑہ غا خلیسہ۔ ابا نی کنے چڑہ غا کٹیسہ۔ صحیح ہے۔ بس۔ نمے کاریم ماریم اس کم داڑی۔ ہچ کاریم اف نی پین۔ ابا یار، چٹکے تے حیران اُن، داڑکہ انت کین۔ سمجھ بیزار مسن داڑان۔ انت کین یار۔ یار، کنجوس ء۔ یار وڑ اس کبو، سوچ اس خلبو، امر کین۔ دا ٹائما کہ ارے نن اونا بارہ اٹ سوچنہ۔ کامبو سوچنہ، کامبو۔ کام۔ او بابو۔ ارغ اس کنین ہمیڑے صلاح کینہ۔ دانگ بابو۔ کامبو۔ دانگ بابو، دانگ بابو، اینگ بابو۔ داڑے سوچنگ بے تک کٹی بابو۔ او۔ خلے نمے اسہ خورا ایتن ہم درست کپے۔ دا انت پاریرہ ننا مارک؟ دافتا دماغ خراب ء۔ امر دماغ خراب ء؟ دافتا نیت خراب ء۔ انتئے کنا مار تے نی دن پاسہ؟ انت کہ اوفتا نیت خراب ء؟ اسٹ تو نی دافتے خراب کرینس۔ نی کہ ارے اوتے نازوڑدار کرینس۔ نی کہ ارے او بریرہ نے تون، نے صفت کیرہ، بس نی پاسہ نی لمہ اس، نی خوش اس۔ نہ، نی اوفتے انت ایتنگ ٹی اس؟ داخہ نے اللہ جائیداد تسنے، داخہ نے دولت تسنے، داخہ ڈغار تا نی مالک اس۔ نی اوفتے ہچ گڑا تفیسہ گڑا او ہندن مریرہ نا۔ نے تینٹ خبر ء کہ دا جائیداد ء ای کٹانٹ۔ اوفک ہم ہندن محنت کیر اور تینٹ پیسہ کٹیر تاکہ اوتے قدر مرے پیسہ نا۔ اور وطن خان، او کہ ارے داسکا چناؤ۔ مچہ بھلن مریر گڑا نی اوفتے۔ چناؤ۔ ہاؤ۔ اسٹ تے سلیف ایڑے کاٹم تا لگک۔ داسکان کہ چناؤ۔ اوفتے سما تمک، او معصوم ء داسکان۔ معصوم ء؟ ہاؤ۔ ای تینا جائیداد ء، دا خواری اٹ کٹوکا جائیداد ء، اوتا حوالہ بالکل کپروٹ، اسل کپروٹ، دا پاوہ۔ اور اسہ دے اس ضرور اوفتے سمجھ بریک۔ نی کہ اریس نا، پین پین بندغ تا بارہ ٹی سوچ خلیسہ چڑہ۔ دانگور۔ نی کہ ارے تینا چنا تا سوچ ء خلٹک دا ٹائما۔ کنے کہ ارے اسہ سوچ اس دماغ اٹ کنا بننگ اٹی ء۔ دافتے کہ ارے نا، اوفتا ماماک خراب کرینو، ضرور کرینو۔ انت پاریس؟ نی کنا ایلم تا پن ء ہلیسہ؟ نہ، کنا مطلب اس دا ہمسایہ غاک اریر نا، دا ہمسایہ غاتا نظر کنا جائیداد و مال و مڈی ٹی ء۔ جوان، او جوان۔ پارے دادا خن تر مرے تو نن قوضہ کین۔ جوان، جوان، جوان۔ داسہ ہیت ء تینا بدل کریسہ۔ ہمسایک بے شک ننا دشمن مریر۔ اسہ ہیت اس نے پاو۔ انتئے کہ ہرا وخت آ نا زی آ ویل اس تمانے یا نا زی آ کوئی خواری اس بسنے، ہندا کنا ایلمک بسنو، نا مون اٹی سلیسنو، نا کمک ء کرینو، نا مدد ء کرینو۔ نیکی بدرام۔ داسہ کانک چاہ نا پیالہ اس کر کنکہ، کاٹم کنا خل کننگ ء، دا ماک نا، نما ہیتاک ننا سمجھ اٹی بفسہ۔ اور دا مار تا کہ ارے نی ٹینشن ء ہلپہ، پریشان مفہ، انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کیک۔ داسہ کان ای نے چاہ اس جوڑ کیوہ۔ کان۔ کان۔ سلہ، سلہ۔ کنا تو۔ بس، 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 بس۔ او سلیس ایلم، پٹرول آک چٹارک یار۔ شوما کن پٹرول اٹ چلینگرے۔ او ایلم۔ ہاں۔ اسہ ہیت اس۔ یار دا ابا تو انت کین اسل کہنگ نا پن ء ہلپک یار۔ یار، ای نمے صلاح اس ایتوہ۔ انت صلاح سے؟ ابا نا خلاف ہڑتال کینہ۔ ابا نا خلاف ہڑتال کینہ؟ او، دا صحیح ہے، دا اسہ جوانو ہیت اس کریس۔ گڑا پان، ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ مچے تولبو پابو ہڑتال ءِ۔ ہڑتال ءِ۔ ولدا جک مبو پابو ہڑتال ءِ۔ ہڑتال ءِ، ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ ننا مطالبہ غاتے پورا کبو۔ ابا۔ مردہ آباد۔ اماں زندہ آباد۔ اڑے اماں زندہ آباد، او خراب۔ ماما۔ زندہ آباد۔ ابا۔ مردہ آباد۔ ننا ہیت پورا کبو۔ ننا مطالبہ غاتے پورا کبو۔ پورا کبو۔ دا شا شور اسے۔ اڑے جواب۔ کب وخت آک ہڑتال ءِ شاغارو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اللہ بغل پہ۔ دا نو منٹ پارے نی دا قبر چڑھ چپلک۔ دا نی کنے سے چپلے۔ ابا، ننا خلاف کیرے، بس داسہ ہڑتال اس کینہ۔ او بلکہ ہندنو تحریک اس شروع کینہ کہ بس انت پاونے، تانکہ ننا مطالبہ غاتے منتنس، نن اسل مر مفنہ تینا دا تحریک آن۔ او، صحیح پاسہ ایلم، ولے ٹہر اف، ہرانا پرچہ توشن۔ نم دا پابو، نما دا مطالبہ غاک انتو؟ ابا، ننا مطالبہ غاک ہندادو کہ دا ڈغار مغار ءِ کل ءِ تقسیم کر۔ ابا، دا بیا۔ ابا، ننا مطالبہ غاک ہندادو، دا زمین جائیداد دا کل ءِ تخسہ نی انت کیسہ؟ ننے ہنداتیان حصہ اس ایتے، پین انت کینہ یار، سانگ ءِ تینا خکین۔ اوڑے خانہ نیکاک، دائسکان ءِ ای زندہ اٹ، نم جائیداد خوارے، نم تینٹ محنت کبو، کنے خنتویرے، ای محنت کریٹ، خواری کریٹ، دا جائیداد ءِ جوڑ کریٹ، نمے بھلو محنت کبو۔ انت محنت کن؟ محنت تو سہب ئنا کننگ ٹی اُن، لیکن ننا محنت مونی ہننگ ٹی اف ابا۔ ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ اڑے ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ اڑے ناچ ٹی پابو ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ بچے سرف بتنے پابو ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ ہر بت کہیں گے اب بچانے۔ ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ہیتے خف تو بو۔ جی ابا۔ دا نما آخری کو فیصلہ ءِ؟ بالکل، دا ننا آخری کو فیصلہ ءِ۔ اگہ پاس نن کونسلر آن ہم تصدیق کینک تینا تنے۔ او کنا ہم آخری کو فیصلہ ءِ بنبو۔ نی کہنگ ٹی اس۔ مبارک مرے نمے۔ مبارک۔ داسہ نی کنا دو آن کنیسہ، ہاؤ۔ ہاں۔ تانکہ زندہ اٹ، کنا مننگ اٹ کرے، نمے جائیداد ہچ مفک۔ گڑا انتظار کبو تانکہ، ہاں نا؟ فرشتہ ءِ پابو برے گڑا ای کاو۔ ہاں۔ نی کہہ پیس آخیر اس کا۔ نی آخری کو ایلو نا اسٹیشن نا ٹکٹ ہلکنس ابا۔ ابا، اور ننا حصہ شرافت ٹی، سوری۔ ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ اڑے ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ ننا مطالبہ غاتے۔ پورا کبو۔ ننا مطالبہ غاتے۔ پورا کبو، پورا ننا مطالبہ تے۔ پورا کبو۔ پورا ننا کبو۔ مطالبہ تے۔ پورا کبو۔ ابا۔ مردہ آباد۔ ابا۔ مردہ آباد۔ ابا۔ مردہ آباد۔ نی دانگ مر۔ یس، مردہ آباد۔ دیر مردہ آباد ءِ؟ ابا خلپہ۔ نی مردہ آباد پاننگ نا، ابا، ای تو گنگ اسے اٹ۔ نا۔ ابا دا پاننگ قسم۔ ابا استعمال پکڑی۔ ابا داڑے خلپہ مائنڈ کیک۔ داسہ دنے، ای دادے کہ نم سنت و سیوت تین پہ تین کبو۔ بندغ آک نمے، نما ماما کرے نمے جنگ تننگ ٹی او، او تو سازش آتے ہربو۔ ابا ماما تا پن ہلپیسر، خطرناک و جنگ اس مریک نا او کنا داڑے۔ ہاؤ۔ الا غاتا پن انت ہلین ابا تینے انا سٹ اسے۔ یا ابا۔ او ابا نی ننے پنت و نصیحت کپہ۔ نن تینا کاریم ءِ تینٹ چانہ۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ نم چاہوک آ کرے۔ ہلے۔ اچھا، نم دا پابو کہ نما داسہ دا آخری فیصلہ ءِ، نتر کنے آن کنیرے موچڑی۔ بالکل ننا آخری فیصلہ ءِ، نے پارے، نن کونسلر آن لکھفین ایتے ننے، ننا آخری فیصلہ ءِ، جائیداد ءِ بانٹ کہ نہ تو ہڑتال ءِ، ہڑتال ءِ۔ ابا نا خلاف ہڑتال ءِ۔ اب ہڑتال ء، ہڑتال ء۔ ابا نا خلاف ہڑتال ء۔ ننا مطالبہ غاتے۔ ننا مطالبہ تے۔ پورا کبو۔ ابا یعنی مس۔ مچہ پین پابو، آخری ٹائم۔ ہڑتال ء، ہڑتال ء۔ ابا نا خلاف ہڑتال ء۔ ننا مطالبہ غاتے۔ ارے، ارے، ہڑتال ء چھٹفو کہ ابا یعنی مس۔ سلام، سلام۔ ارے، یا اللہ۔ ابا۔ ابا چا یا۔ جائی تائی نا۔ ابا۔ یا اللہ، اللہ امانت۔ ارے سیدھا کر۔ ارے، ارفو تے یار۔ کمبو، کمبو۔ نہ داسکان جوان ء۔ ارفو تے، ارفو تے، ارفو تے۔ ارے نا سا، ارے۔ بسم اللہ کبو۔ یا اللہ۔ ابو ای، کنے ہندن لگک چاوہ کہ دا ہنا، دا ختم مس۔ دا چار انگا مار تا باوہ کنے لگک کسک ہنا۔ داسہ انت کین نن؟ لاوارث مسر دا کنا مارک، لاوارث مسر دا زمین، لاوارث مس دا دولت۔ ابو ای دا راوی، خیبر، دا کہ ارے مہران، دا کل لاوارث مسر۔ داسہ انت کین نن؟ انت کین؟ دا چار انگا تے اسہ جاگہ مروئی ء۔ یا اللہ، نی ننے آ رحم کرک۔ کنے لگک کنا چار انگا مار تے نظر لگانے۔ یا اللہ، ہمو دشمن تا خن تے کور کیس۔ یا اللہ، ہمو دشمن تا خن تے کور کیس۔ کنا مارے۔ یا اللہ، نی ننے آ رحم کرک، نی ننے آ رحم کرک۔ یا اللہ، اس نن ہم منپک کہ ابا کائے۔ یار، داسہ انت کین ایلماک؟ ابا جان تو ہنا۔ داسہ انت کرون کنا یار؟ عیش کرون، پجاروک مرور، گاڈیک مرور، نوکر چاکر آک مرور۔ ای تو تین ہیلی کاپٹر اس ہلیوہ، پورا پاکستان نا چکر ء خلیوہ اشتہ بھائی۔ گڑا یار ببو، دا مال و مڈی ڈغار تے بشخن، پین گڑا انت ارے؟ او یار، نی راست پاسہ، ای کل آن بھلا اٹ نا۔ خفتو۔ کل آن بھلا اٹ۔ کل آن بھلا اس، پین، پین۔ گڑا کل کنا اخس کہ مرین۔ خفتو، دا گری واٹر نا بوتل ء ہرک۔ ہاں، خراب نام آ امر مسر۔ ای کل آن چنکا اٹ، کل آن زیات کنا ء۔ او ایلم، ای راوی خان اٹ، بھلا ایلم اٹ نما، پہہ متنے۔ ای بولان اٹ، بولان۔ ای نمے آن چنکا اریٹ، لیکن کنا سیخا نمے آن کل آن بھلن ء، پاو نمے، دا صحیح ء۔ انتئے، دا مہران خان کسکنے انت؟ ای، کنا ہم حق ارے، کنا یارک۔ بشخبو، صحیح صحیح، ہلے۔ انتئے، کنے مگہ حق اف؟ خیبر خان ء حق اف؟ ای ہم تو ڈکھ و ویل پریشانی ٹی دے تے گدریفینٹ، کنے ہم حق ارے۔ اڑے، نے ہم انت حق ارے؟ اڑے۔ نم کل زند ء تینا غلامی اٹ گدریفیٹ، تینا آزادی ہم نمے تسٹ، خان خرابک، نے ہم حق ارے، ایدے ہم حق ارے، خف۔ دادے ہر، داسہ لخ ء تینا پرغفک کنے آن۔ جنگ اڑے کبو۔ ہمے، نی ہمے ہمے کر۔ مہ قسم۔ دادے دس۔ اڑے جنگ کبو، جنگ کبو۔ ہمے ننے فائدہ رسینگک گڑا کنے رسینگرہ۔ پاسہ پاوہ جنگ کبو یارک۔ او جنگ کیر۔ او۔ تینے کسفر۔ او۔ فائدہ نا مریک۔ الے۔ دا مہران خان زندہ ء کنا یار۔ ہنداڑے لملیٹ کیوہ نے۔ زیات ہیت کپہ، قسم ء ہنداڑے ڈغار اٹ کٹ کروٹ نے۔ خلے نے، الٹو نا کچ اٹی اس، نی کنے کٹسہ، برک۔ نی بر اڑے۔ اڑے، اڑے، گاڈر نا چچی۔ اللہ، ابو۔ نمے انت مسنے، جنگ کننگ ٹی ارے؟ نمے انت مسنے، جنگ کننگ؟ بش مبو، بش۔ دا انت مسنے نمے، جنگ کننگ ٹی ارے؟ ہاں؟ نمے ای پاو، نم ہر چار انگا کنا مارک۔ نم جنگ کپبو، نم خوانبو، نم مونی ہنبو، تینا جائیداد نا مالک مبو، اسہ جاگہ مبو۔ اینو کنتون قول اس کب، جنگ ٹی انت فائدہ ء؟ ہچو فائدہ اس افک نا۔ نم انتکہ دن تینے اسہ ایلو کشکنگ ٹی ارے؟ ہاں، مہران نی، خیبر نی، بولان نی، انتکہ دن کیرے نم، راوی نی؟ ہاں، نما باوہ ء اللہ خیر کے، اللہ اودے ہچ کپ۔ نم کہ ارے اوڑکہ دعا کبو، اللہ اودے زندہ کے، اللہ اودے ہچ کپ۔ ہاں، نم انتئے دنو ہیت جنگ کننگ ٹی ارے؟ مبارک مرے نمے۔ مبارک مرے، مبارک۔ خیر مبارک، اینا چکس۔ ہاں، دسکا نما پانا کائنگ نا ہیتے کیرے، ہاں۔ دسکا پانا کائنگ نا ہیتے کیرے۔ صبر، صبر، صبر۔ ہاں۔ انتے اشتافی کیرے، اللہ اودے زندگی ایتے، مچے اٹیک است مسنے، شکر کبو کہ نم کنے آ ایسرے تہ۔ کنا سنگت ء، کنا ایلم ء، ای ڈاکٹر اس اٹ، اے ڈی خان۔ اللہ اودے زندگی ایتے، ٹھیک ٹھاک ء، شکر ء خدا نا۔ دعا کبو کہ نمے دونو باوہ اس رسینگانے کہ نما کل نا خدمت ء کیک، خیال ء اللہ کیک۔ نا شکر، یا اللہ نا شکر، یا اللہ۔ نمے خبر ء دا ڈغار کہ ارے اونا وجہ آن ء۔ دا لمہ نم کن دعا کیک۔ دا ہر گڑا نما ء، لیکن اوکن صبر کبو، محنت کبو، خواری کبو۔ دا ڈغار تیٹی خزانہ آک ء، کل نما ء، مچے محنت نا ضرورت ء۔ کنے کنتون نم قول کبو کہ نم محنت کیرے۔ بالکل۔ او ڈاکٹر صاحب۔ کنتون، ای نما لمہ اٹ، اینو کنتون قول کبو، کنتون اسہ وعدہ اس کبو کہ نمے کہ ارے مونی اسل جنگ کروئی اف، قول کیرے کنتون؟ او آئی۔ آئی بس۔ ہچو خرابی اس کپیرے۔ کپنہ۔ باوہ نا تینا خلاف اٹی مفیرے۔ بالکل آئی۔ تینا ڈغار تا خیال ء کیرے۔ بالکل۔ تینا زمین تا خیال ء کیرے۔ بالکل کیرے۔ تینا قوم انا خیال ء کیرے۔ بالکل۔ گڑا اینو ببو قول کینہ۔ او اما۔ او اما۔ نن، نی ہم برک۔ اسٹ اُن، اللہ اسٹ سلام۔